ມື້ຂຶ້ນເຮືອນຊານ ສຳເລັດຂຶ້ນເຮືອນຊານນີ້ ຊິເຮັດຫຍັງ ອັນມີແບບເຊີໄພເພິ່ນນີ້ ໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນີ້ ຊິເຮັດແບບໃດ? ມີແນວແບບເຊີໄພເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້. ຮະ? ບໍ່ ຫຼິ້ນຊັດຊື່ໄດ້. ຫຼິ້ນຊັດຊື່? ໂດຍ. ເອົາ ຫຼິ້ນຊັດຊື່ແບບໃດນະ? ເອົາ ຂຶ້ນເຮືອນນະກໍຕ້ອງມ່ວນຕ້ອງຟ້ອນແລ້ວ. ໂດຍ ຂຶ້ນເຮືອນນີ້ ມັກຟ້ອນຄືຟ້ອນ. ຟ້ອນບໍ່? ໂດຍ. ຟ້ອນເນາະ. ຟ້ອນ. ຈັບເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ ເທື່ອໄດ້ລົດຈັກໄດ້. ໃຫ້ເຮົາ. ເອີ ເຮັດຈັບຄຶ່ງຂຶ້ນ ເອົາລອງເບິ່ງ. ນີ້ໄດ້. ເອີ ເອົາເຮັດ ເອົາ ຂຶ້ນເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ. ໂອ້ ມັນບໍ່ມີກຸນແຈດອກ ເອົາ ລອງຄຶ່ງເບິ່ງຢູ່ຫາ ກະຊິຂີ່ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ເຮີຍ ຊິລົ້ມທັງນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ບາດນີ້ໄດ້ນ້ຳເຢັນເປັນຫຍັງນະ? ເອົານ້ຳເຢັນມາເສີບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງພໍ່ຕູ້ອາເດຍເນາະ. ເອົາ ຖືວ່າມື້ນີ້ກະແວະວົນວຽນເອົາ ຊື້ນ້ຳເອັມ 100 ມາຝາກທາງຊ່າງກ່ອນ ມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກະມາອັບເດດຢ້ຽມຢາມນຳກັນອີກຄື ເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ແລ້ວກະຊ່ວງຕອນແລງເນາະ ທີມງານເຮົາກະຊິຫວນເຕົ່າຄືນກັບເມືອບ້ານເນາະ ເມືອອັບເດດວຽກງານຢູ່ແຖວບ້ານກ່ອນເນາະ ແລ້ວກະຈະແວະເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມຫາທາງນ້ອງພອນເນາະ ທາງສາວພອນ ຢູ່ເມືອງພະລານໄຊນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ FC ກະຖາມມາຫຼາຍ ຂາກັບລົງກະຊິພາກັນແວະຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພົບເຈີກັນອີກຄືເກົ່າເນາະ. ເປີດພາບມາກະກັບພໍ່ຕູ້ອາເດຍ. ເອົາ ສະບາຍດີພໍ່ຕູ້. ເອີ ຫຍັບມາໃກ້ໆພີ້. ຝັນດີບໍ່ມື້ຄືນນີ້? ຫຶ? ຝັນດີຢູ່ບໍ່? ດີແລ້ວ. ຮະ? ດີແລ້ວ. ດີແລ້ວນີ້ ຝັນດີຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ ບາດນີ້ບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍ ບັດຈັກຝັນບໍ່ຝັນ. ບໍ່ ຮູ້ເລີຍ. ຍັງມີຄືຫຼາຍແທ້ນີ້ບໍ່? ຮະ? ມັນມີບໍ່ແມງອັນນ້ອຍໆ ອັນນີ້ນີ້? ອ້າວ ບໍ່ມີ. ຮະ? ບໍ່ມີ. ບໍ່ແມ່ນ ອັນແມງອັນມັນຕອມມຸບມັບມຸບມັບນີ້ ມັນບິນນີ້ ແມງຫຍັງເພິ່ນຮ້ອງ? ອັນນີ້ມັນກິນໝາກອັນນີ້ເດ້. ໂອ້ຍ. ຂະຍຸງ. ເອີ ເວົ້າໄປຍິ່ງໄປຄົນລະທິດຄົນລະທາງບາດນີ້. ນີ້ໆໆ ແມງນີ້ມັນບິນຕອມຕາ ນີ້ໆໆ. ເອີ ແມງຫຍັງນີ້ນະ? ຈັກແລ້ວ. ແມງໝີ່ບໍ່? ແມງໝີ່. ເອີ ເອົາ ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນບໍ່ເວົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຫົວ. ໂດຍ. ກັບພໍ່ຕູ້ລາວກໍເນາະ ອາລົມດີຄືເກົ່າ. ໂດຍ. ຟ້ອນໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ເປັນຫຍັງ? ຮ້ອນໂລດ. ຮະ? ຮ້ອນແດດ. ຟ້ອນນີ້ໄດ້ເປັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ເປັນ. ບໍ່ເປັນ. ໂດຍ. ອັນນ່າ ນີ້ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຖາມມາວ່າ ຖ້າມື້ຂຶ້ນເຮືອນຊານ ສຳເລັດຂຶ້ນເຮືອນຊານນີ້ ຊິເຮັດຫຍັງ ອັນມີແບບເຊີໄພເພິ່ນນີ້ ໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນີ້ ຊິເຮັດແບບໃດ? ມີແນວແບບເຊີໄພເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້. ຮະ? ບໍ່ ຫຼິ້ນຊັດຊື່ໄດ້. ຫຼິ້ນຊັດຊື່? ໂດຍ. ເອົາ ຫຼິ້ນຊັດຊື່ແບບໃດນະ? ເອົາ ຂຶ້ນເຮືອນນະກໍຕ້ອງມ່ວນຕ້ອງຟ້ອນແລ້ວ. ໂດຍ. ຂຶ້ນເຮືອນນີ້ ມັກຟ້ອນຄືຟ້ອນ. ຟ້ອນບໍ່? ໂດຍ. ຟ້ອນເນາະ? ຟ້ອນ. ຟ້ອນກ້ຽວກັນກັບເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ? ໂດຍ. ໂອ້ ເອົາດີລໍໄດ໋. ໂດຍ. ເອີ ມື້ຂຶ້ນເຮືອນເດີ. ໂດຍ. ມື້ຂຶ້ນເຮືອນແຫຼະ ຟ້ອນກ້ຽວກັນເນາະ. ຟ້ອນແບບນີ້ໂລດ. ໂອ້ຍ ອີ່ຟ້ອນໄດ້ອີ່ຟ້ອນນີ້ ບໍ່ເຄີຍຟ້ອນຈັກເທື່ອຊ້ຳ. ໂດຍ. ບໍ່ເຄີຍຟ້ອນເນາະ. ເອີ ແຕ່ຟ້ອນແຕ່ຊັດຊື່ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເຄີຍຟ້ອນ. ນີ້ແຫຼະ ຊິຟ້ອນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໂດຍ. ຟ້ອນບໍ່ໄດ້ກໍຕ້ອງຟ້ອນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ເອີ. ບໍ່ໄດ້ຟ້ອນກໍຟ້ອນໂລດ ຟ້ອນເບິ່ງໝູ່ເບິ່ງຄູ່ນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ ເນາະ. ຟ້ອນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເທື່ອ. ຮະ? ຮູ້ຈັກຄວາມຮ້ອນເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ແລ້ວກະບັດອັນນ່າ ຂຶ້ນນີ້ນີ້ ຊິຫາພີ່ນ້ອງຫຼາຍຢູ່ບໍ່ນີ້ ມາຂຶ້ນເຮືອນນີ້? ເອີ ເປັນບອກໝູ່. ຫຶ? ແຕ່ບໍ່ຮອດດອກ. ຫຼາຍເຕີບບໍ່? ຮອດບ່ອນ 20 30? ເອີ ຖາມໄປໝົດບ້ານນີ້ແຫຼະ. ໝົດບ້ານເລີຍ? ເຊີນ ເຊີນມ່ວນ. ປາ ຄືນ. ເຊີນເບິດບ້ານເລີຍບໍ່? ເລີຍ ເອີ ເຊີນຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ມ່ວນຊື່ນ. ເອີ ເອົາ ມ່ວນຊື່ນ ນຳກັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ເອົາ ເອົາ. ເອົາແຕ່ເຊີນໜ້ອຍດຽວ ບໍ່ແມ່ນຫຼາຍດອກ. ເອົາຫຼາຍ ເອົາຕາມ ບໍ່ມີ ອາຫານກິນໄດ໋. ອາຫານກິນຫຍຸ້ງອີກແລ້ວເນາະ. ຫຍຸ້ງໄດ໋. ໂອ້ຍ ຫຍຸ້ງຍາກມາໂນນັງອີກແລ້ວເນາະ. ເອີ ຍາກ ໂອ້ຍ ຄົນ ຄືໜຶ່ງບໍ່ມີ ອົດໃຈບໍ່ມີອາຫານ. ເອົາພໍດີພໍງາມຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ເອົາ ເອົາ. ບໍ່ເອົາຫຼາຍດອກ ເອົາຫຼາຍນີ້ ອາຫານກິນກໍບໍ່ມີ. ເຮັດແນວໃດຊະ? ບໍ່ມີເຮັດແນວໃດຊະ? ບໍ່ມີອາຫານກິນ ອາຫານກິນອາຫານຢູ່ ກັບໝູ່ກັບຄູ່. ເຂົ້ານະມີຢູ່ເນາະ. ແລ້ວເຂົ້າຍັງຢູ່ ບໍ່ມີອາຫານນີ້. ຍາກເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້ ອອກແຮງງານແຕ່ເຊົ້າບໍ່ມື້ນີ້ເຈົ້າ? ໂດຍ. ແຕ່ເຊົ້າໄປຊ່ອຍມັນ. ຊ່ອຍເພິ່ນເຮັດຫຍັງແດ່ມື້ນີ້? ໂດຍ. ຍົກໄມ້ຍົກຫຍັງບໍ່? ໂດຍ. ເອີ ເຮືອນເຈົ້ານີ້ຊິກັ້ນຫ້ອງດຽວບໍ່ນີ້ນະ? ຫ້ອງດຽວ. ກັ້ນຫ້ອງດຽວ. ໂດຍ. ແລະທາງນີ້ນັ້ນ ອັນເພິ່ນປ່ອຍເຮັດລະບຽງໄດ້ບໍ່ ທາງຕາໜ້າທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ນະ? ເອີ ເອີ ປ່ອຍແຕ່ພຸ້ນ ປ່ອຍນີ້ ບ່ອນນີ້ກໍອັນປ່ອຍ ຫ້ອງທາງນີ້ກໍຄືກັນບໍ່? ປ່ອງບ່ອນນີ້ອັດໄດ້ນີ້ນະ. ອັດບໍ່? ໂດຍ. ອັດເຄິ່ງໜຶ່ງບໍ່? ອັດເຄິ່ງໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍອີກເຄິ່ງໜຶ່ງກໍແມ່ນໃສ່ລູກຕິ່ງລະບຽງເນາະ. ໂດຍ. ເບື້ອງນັ້ນກໍປ່ອຍ ຍ່າງໄປກໍໄດ້ ເບື້ອງນີ້ກໍຍ່າງໄປກໍໄດ້. ແຕ່ອັນນີ້ກໍອັດໝົດ. ໂອ້ ໃກ້ເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຊິນອນເຮືອນໃໝ່ແລ້ວບັດນີ້. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວນີ້. ມື້ນີ້ເພິ່ນໄດ້ມຸງສັງກະສີບໍ່ມື້ນີ້? ຈັກນຳເຂົາ. ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ບໍ່? ບໍ່ຮູ້. ຟັງເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ໂດຍ. ເບິ່ງນຳກັນ. ຕາມເບິ່ງນຳກັນ. ເພິ່ນບໍ່ເຮັດໄວ້ ມຸງເລີຍ. ອາດຈະນັ້ນລະມັ້ງນີ້ ເພິ່ນຕິດຕັ້ງຕົວນີ້ແລ້ວກໍແລ້ວແລ້ວ. ຝົນຊິຕົກບໍ່ມື້ນີ້ອາດຽ? ຮະ? ຝົນຕົກ. ຕົກຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ໂອ້ຍ ນ້ຳຂຶ້ນແລ້ວ ນ້ຳເຊ. ນ້ຳເຊຂຶ້ນ. ໂດຍ. ໂອ້ ຫາປາໄດ້ນີ້ເນາະ. ເອົ້າ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄືເກົ່າຄືເດີມ ເອົາໄປຝາກຊ່າງແລ້ວກໍ ໂດຍ. ໃຫ້ເຈົ້ານຳ ຄືກັນບໍ່ກັບມື້ວານນີ້? ເອີ ຄືກັນນະ. ເປີດກິນເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ ມີລຸ້ນໄດ້ເລີຍ ລົດຈັກໄດ້ຫັ້ນ. ນີ້ເດ້ ນີ້ໆ ກິນແລ້ວແກະເບິ່ງ ລອງເບິ່ງຝາມັນນະ. ເອີ ນີ້ຕ່າງແລ້ວ. ໂຊກໄດ້ນີ້ ໄດ້ລົດຈັກ ໄດ້ເງິນໄດ້ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂດຍ. ນີ້ເຈົ້າແກະແລ້ວ ເຈົ້າກິນແລ້ວກໍແກະຝາເບິ່ງ ປີ້ນເບິ່ງເດີ ລອງເບິ່ງຢູ່. ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ? ກິນແລ້ວ. ຈະໂລຍແລ້ວ. ເອົາກິນກ່ອນ ນີ້ໆໆ ໃຕ້ຝານີ້. ນີ້ຫາແນວມາກິນນີ້. ໂອ້ຍ. ເປັນແນວໃດລົດຊາດ? ລົດຊາດ ຄືວ່າໂອຍ ບໍ່ແຊບບໍ່? ແຊບ ເພີ່ມພະລັງ. ຮະ? ມັນຍັງໄປລຽວເຫັນລົດຈັກໄດ້ ຢາກໄດ້ລົດບໍ່ບາດນີ້? ນີ້ຕ່າງເລີຍນີ້ນະ. ຮະ? ຫຍອກກັບລາວກ່ອນ. ນ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ຈະເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ນີ້. ຮະ? ລົດຈັກກໍບໍ່ມີ. ອັນນັ້ນວ່າເຫັນລົດຈັກຢາກໄດ້ບໍ່? ຢາກໄດ້ຢູ່. ຢາກໄດ້? ຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຂັບເປັນຢູ່ບໍ່? ເອົາແລ້ວ. ຄັນມີເງິນນີ້ ຢາກໄດ້ຢູ່ ບໍ່ມີກໍຢ່າແລ້ວ. ໄດ້ເລີຍ ຊິຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຊິຂີ່ເປັນຢູ່ບໍ່? ອາຍ ບໍ່ເປັນເລີຍ. ຮະ? ຂີ່ແບບໝູ່ ລອງເບິ່ງບໍ່ນີ້ ຂີ່ລົດນີ້ ລອງເບິ່ງບໍ່? ໂອ້ຍ ເຈົ້າເຄີຍຂີ່ຢູ່ບໍ່? ລົດໄຟ. ຮະ? ຢ່າເດີ ລົດໄຟ. ອັນນັ້ນໄດ້ຊະ ລົດຖີບໄດ້ຊະ ຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຢູ່. ລົດຖີບປັ່ນນະໄດ້. ໂດຍ. ລົດຖີບປັ່ນນະໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ດຽວໆ ມັນມີຫຍັງຕິດນະ? ເອົາ ບໍ່ມີຫຍັງຊະ ອາ ກິນ ໄປເອົາອັນນີ້ມາໄຫງ່ເບິ່ງຢູ່ນີ້ ຢູ່ໃນນີ້ ມັນຮູບລົດຈັກຂຶ້ນນີ້ ນີ້ ປ້າ ພໍແຮງອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແກະມັນ ເອົາແນວມາໄຫງ່ຢູ່ນີ້ໄປ. ເບິ່ງງ່າຍໆ ເບິ່ງຢູ່ ນີ້ໄຫງ່ເບິ່ງນີ້. ບໍ່ມີ. ຮະ? ຫາແນວແຂງໆ ເອົາ. ໄດ້ບໍ່? ເອົາ ລອງໄຫງ່ເບິ່ງຢູ່ຫະ. ເອົາ ໄຫງ່ໂຕຂາວເອົາອອກ ອອກບໍ່? ຮູບລົດຈັກຢູ່ຫັ້ນນະ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ພໍແຮງແລ້ວ ໜັກໜ່ວງມະໂນນັງອີກແລ້ວເຈົ້າ. ເຮັດ ໜຶ່ງ ສອງ ນີ້ຕະລຸມນີ້. ຂໍຂອບໃຈຮ່ວມລຸ້ນ ໄດ້ຝາໃໝ່ ຫຼືວ່າຊື້ຂວດໃໝ່ອີກຕໍ່. ໂອ້ຍ ການຂາຍເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຄັກແທ້. ເອົາ ຂໍຂອບໃຈ. ບໍ່ມີຫຍັງ. ເອົາ ອັນນີ້ ເອົາໄປໃຫ້ທາງຊ່າງ. ໂດຍ. ໄປ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງພຸ້ນແຫຼະ ວຽກງານພຸ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ເບິ່ງຕົວຈິງນຳກັນຢູ່ເທິງ. ສະພາບອາກາດມື້ນີ້ກະເນາະ ຍາມເຊົ້ານີ້ແດດຄືເກົ່າ. ຈັ່ງໃດເດ້ເນາະ. ໂອ້. ເອົາຂຶ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນໂລດ ອາດຽ. ໂດຍ. ເພີ່ມພະລັງກ່ອນ ເບິ່ງທາງລຸ່ມພີ້ກ່ອນ ທາງລ່າງນີ້ກ່ອນ. ສ້າງທີ່ແໜ້ນໜາ ທຸ່ມໆເລີຍນີ້ເນາະ. ເນາະ. ບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງກໍຢູ່ໃກ້ນີ້ ກໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳລາວແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼາຍເລີຍ ຫຼາຍປີຜ່ານມາກໍບໍ່ໄດ້ເຮືອນຊານ ຈົນໄດ້ນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼັງຈາກເຮົາກະຊັບເລື່ອງທີ່ດິນທີ່ທາງ ທີ່ດິນຕອນໜ້ານີ້ ສຳເລັດກໍເລີຍຕາມມາບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນກໍມອງເຫັນຊ່ອຍ ບ້ານເຮືອນຊານແບບຖາວອນເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນແລກໆກະ ຖ້າວ່າບໍ່ມີງົບຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ແບບງົບລາຄາສູງ ກະວ່າຊິເຮັດໃຫ້ລາວແບບນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິເຮັດແບບໃສ່ຝາກະຈາດ ຫຼືວ່າສັງກະສີແບບທຳມະດາເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເຮັດແບບແມ່ນຖາວອນດອກ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮັດຕາມງົບເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊົດຊ່ວຍມາ ກະເອົາແບບເຕັມຄາລາເບວເລີຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ເຮັດດີແລ້ວ ຈະບໍ່ຕ້ອງເຮັດຫຼາຍເທື່ອ ພີ່ນ້ອງ. ລູກເຕົ້າເລີຍໃຫຍ່ມາ ກະພາກັນຢູ່ນີ້ ຫຼືວ່າສ້າງຫາປຸກຫຼັງໃໝ່ຕໍ່ໄປອີກຂ້າງໆເນາະ. ແດດຮ້ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນໃດ ລວງອັນໃດລະ? ໂອ້ ເປັນໃດອາແຕວ ໄປຫາບໍ່ໜໍ່ໄມ້ມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ໄປ. ເອີຍເນາະ ພັກຜ່ອນບໍ່? ແຕວ ອາແຕວ. ໂອ້ ເອົາ. ຮັບບໍ່? ສາແຕ່ລະ ນີ້ ກັ້ນຫ້ອງໜຶ່ງເນາະ ກັ້ນຫ້ອງໜຶ່ງ ແລ້ວອັນນີ້ອີກຫ້ອງໜຶ່ງ ຄືມານີ້. ໂອ້ ເນາະ ມັນມີໜ້າຕ່າງຫຼາຍໂລດ ງາມໄດ໋ເຮືອນເນາະ. ເພາະວ່າມັນໂລ່ງເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ນີ້ ເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນກໍໂລ່ງໂລດ ຄັກໄດ໋ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນມີໜ້າຕ່າງຫຼາຍ ງາມອີກເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ຄືໝູ່ອີກ. ໂອ້ ໄດ້ເຮືອນງາມໄດ໋ເຈົ້າ. ແລ້ວນີ້ ດຽວມຸງຫຼັງຄາຂຶ້ນໄປນີ້ສະບາຍແລ້ວນີ້. ໂດຍ. ໄດ້ຍິນຝົນຕົກນີ້ ລົງມານີ້ໃກ້ໆນີ້ເນາະ ມີຫຼັງຄາ. ອັນນີ້ກຳລັງວັດ ອັນຈະຕິດຕັ້ງລູກຕິ່ງກ່ອນບໍ່ນີ້ນະ? ເລີ່ມໄລ່ມານີ້ແລ້ວເນາະ ກ່ອນເນາະ. ປ້ານ ໂທລະສັບຄືບໍ່ເອົາເຂົ້າຮົ່ມເດ້? ແດດຊ້ຳ ເຂົ້າຮົ່ມແດ່. ລູກຕິ່ງເຮົານີ້ໃຊ້ໄປກ່ອນເນາະ ຄັນບໍ່ພໍຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນ. ບັດນີ້ອັນງົບຕໍ່ຂ້າງລ່າງຫັ້ນແຫຼະ ຍັງບໍ່ທັນມີບັດນີ້ເນາະ ບັນໄດ ງຸບບັນໄດ ພວກປູນ ແຮ່ ຊາຍ ດິນບລັອກ ອັນນີ້ແຫຼະ. ທາງຊ່າງກໍເຫຼືອຢູ່ 1,100,000 ກີບ ກໍຊິພໍດີກ້ຳກຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຄິດວ່າ ເນາະ ພໍດີກ້ຳກຶ່ງ. ເສີມປືນ ໃຫ້ກວ້າງໆໆ ເທື່ອແຕ່ກະດັບ ຄືແຫຼະ ໂອເຄ ເສັດແລ້ວແຫຼະ. ເຈົ້າພາບໃຫຍ່ນີ້ ທາງຊ່ອງບ່າວລາວເຮົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນເຈົ້າເອີ້ນ ຊື່ເພິ່ນເອີ້ນວ່ານີ້ໃດເກາະ? ຊື່ວ່າຫຍັງ? ບ່າວລາວບໍ່? ບ່າວມາເທີມ. ໂອ້ຍ ອອດິໂອວ່າຈະວ່ານະ. ເອີ ມາໂລ ຮະ? ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ. ບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ໂດຍ ອັນນັ້ນເຈົ້າເອີ້ນຊື່ເພິ່ນວ່ານີ້ໃດ? ເອີ້ນມາລິໂອ. ມາລິໂອ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ. ມາເດີ. ເມື່ອວານ. ໄປຫານຊ່ອງເລີຍ. ແມ່ນ ເພິ່ນເມືອວຽກບ້ານເພິ່ນ ດຽວມາ. ນີ້ມັນເວົ້າກັບເຮົາໄປ ເຈົ້າຢ່າປະໂມເດີ ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານເຈົ້າເບິ່ງ. ເອີ ກໍເບິ່ງນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ເຮົາເມືອແລ້ວບັດນີ້. ມາເຫິງແລ້ວເຮົາລັບໄປ. ເນາະ ເອົາ ວິວທຳມະຊາດ ພີ່ນ້ອງ ເປີດໜ້າຕ່າງອອກໄປນີ້ ຊ່ອງເຫັນໄຮ່ເຈົ້າເລີຍເນາະ ໂດຍ ມື້ນີ້ຊິໄດ້ຂຶ້ນຫຼັງຄາຢູ່ບໍ່ ອັນ ທອດ? ຍັງ ໂອ້ ເປັນລົມກ່ອນເນາະ ເຮົາຕ້ອງລໍເປັນລົມກ່ອນ ມີແຕ່ວ່າ ເຮົາໃສ່ລູກຕິ່ງໄປກ່ອນຊະເນາະ ໃສ່ລູກຕິ່ງ ຫຼືວ່າເຮັດນອກບັນໄດ ຕິດບານປະຕູໄປກ່ອນເນາະ ວາງໄປ ແມ່ນແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຕ້ອງໃສ່ເປັນລົມກ່ອນ. ຮ້ອນເນາະ ພາລົງລ່າງກ່ອນ ອາເດຍ ໄປໆ ລົງກ່ອນ ເຈົ້າໄປຍ່າງລົງ ເທເອົານ້ຳ ເອົາເຫມຮ້ອຍໃຫ້ເພິ່ນແມ່ ເພິ່ນກິນຕອນເຢັນນັ້ນແຫຼະ ມັນຈັ່ງແຊບ. ບໍ່ຕ້ອງລານນະ ບໍ່ຕ້ອງ ມັນຈະເຍອະນະ ໄປລະຄົນໄປລະ. ນາຍ ເອົາເຊີ ປະແຕ່ເລື່ອງຢາວຈັບກີ້ ປະ ເອີ ເອົາ ແມ່ນແລ້ວ ບອກໃຫ້ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນທາງອື່ນກໍໄດ້ເດີ. ສະແລະເລື່ອງໃດແຕ່ໃນໃກ້ປະ ໄປໂລຕະຕະເບິ່ນໄດ ປະ ເອີ ຈອຍເຢິກ. ເອົາ ມາ. ໄປຕໍ່ນາວຕະລົງຕະເບີຕໍ່ຍາກະຈະນີ້. ໄປ ພາກັນໄປຫຼິ້ນໝ່ອງອື່ນເດີ ດຽວໄມ້ຫຍັງຕົກໃສ່ເນາະ. ໂດຍ. ດຽວເຈັບອີກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ໄມ້ບັນໄດບໍ່ນີ້? ເນາະ ອາດຈະແມ່ນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ ໄມ້ເກັບອັນນີ້ເດ້. ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ ໄມ້ບັນໄດແລ້ວ ໂຕນີ້ນີ້ມັນເບິດແລ້ວ ບັນໄດພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ອັນນີ້ເນາະ ໂອ້ ໄມ້ສີ່ແປດລາວນີ້ຍັງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍສິບໂຕຢູ່ເດ້ນີ້ ພໍດີເລີຍນີ້ເນາະ ຕໍ່ຫ້ອງຄົວເລີຍເນາະ. ເອີ ປາຫົດຄົວພໍດີ. ນີ້ ຕໍ່ອອກຂ້າງນີ້ ຕໍ່ກະເທີບອອກຂ້າງນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ອີກສາມຕົ້ນ ຕໍ່ກະເທີບອອກນີ້ ພໍດີເລີຍ ຮົ່ມຢູ່ນີ້ ຈົບເລີຍນີ້ ໄມ້ນີ້ພໍດີນີ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຫາເສົາມາ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ຍັງເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາມອງເຫັນນີ້ກໍໜ້າຈະແລ້ວແລ້ວເນາະ ໂດຍ ໂອ້ ເອົາ ນີ້ແຫຼະປູສາດ ແລ້ວກໍຊ່າງເພິ່ນມາກິນເຂົ້າຢູ່ໃຕ້ຕະລ່າງນີ້ບັດນີ້ ຄັກຢູ່ດອກເນາະ. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ ຮະ ນີ້ເຮົານອນ. ໃຜນອນ? ເຮົາ. ນອນຢູ່ໃສ? ນີ້. ນອນກາງຄືນບໍ່ ຄືກາງເວັນ? ກາງຄືນ. ກາງຄືນນອນຢູ່ນີ້ເລີຍ ໂດຍ ຫ້ວຍ ນີ້ ຈັ່ງວ່າ ນອນ ນີ້ ນີ້. ນອນເຝົ້ານີ້. ໂດຍ. ນອນເຝົ້າສັງກະສີນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ມາຫ້ອງເຮັດແຕ່ 1 ໂມງ. ໂອ້. 5 ໂມງກາງຄືນ. ໂພດດີດອ ອັນນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເຮົາຢ້ານ. ຢ້ານສັງກະສີເຫ່ຍ. ເຫ່ຍ ເຮົາຢ້ານເຫ່ຍ ເຮົາຕື່ນແຕ່ນອນ ນອນຢູ່ນີ້ເລີຍ ມາຫ້ອງຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ໂພດແຫຼະນີ້. ນີ້. ເຊຍຄັນດຽວແລ້ວນີ້. ຮະ ຂີ່ໄດ້ບໍ່ນີ້? ລອງຂຶ້ນເບິ່ງຢູ່ຫາ ເອົາລອງຈັບເບິ່ງ ເຮັດຄ້ຳຢູ່ ຈັບເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ ເທື່ອໄດ້ລົດຈັກໄດ້. ໃຫ້ເຮົາ. ເອີ ເຮັດຈັບຄຶ່ງຂຶ້ນ ເອົາລອງເບິ່ງ. ນີ້ໄດ້. ເອີ ເອົາເຮັດ ຂຶ້ນເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ ໂອ້ ມັນບໍ່ມີກຸນແຈດອກ ເອົາລອງຄຶ່ງເບິ່ງຢູ່ຫາ ກະຊິຂີ່ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ເຮີ ຊິລົ້ມທັງນັ້ນແຫຼະ ເຮັດບາດນີ້ ເອົາ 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 ໂອ້ຍ. ຂີ່ເປັນຢູ່ບໍ່? ຂອງເຂົາໄດ້ຢູ່. ຄັນວ່າມີນີ້ ກະຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຢູ່. ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໂດຍ. ຄຶ່ງກີ້ນີ້ຄືຊິລົ້ມເລີຍກີ້ນີ້ເນາະ. ເຂົາໝູ່ນີ້ຢ້ານເສຍ. ເສຍເງິນ ເອີ ໄດ້ ເຮົານັ່ງຈັບຊື່ໆ ຊິເປັນຫຍັງ. ໂດຍ. ເອີ ເນາະ ຄັກຢູ່ບໍ່? ຄັກ ໂອ້ຍ. ໄດ້ຂີ່ໄປໄຮ່ກັບເມຍນີ້ຄັກເດ້ນີ້ເນາະ ໂດຍ ໄປໄຮ່ໄປຖອນຫຍ້າມັນເນາະ. ໂດຍ ເຮັດສວນເຮັດນາ ຍ່າງໄປ ເອີ ຮອດເຮືອນ. ຂີ່ໄປໄຮ່ໄປຫຍັງເນາະ ໂອ້. ເຮັດວຽກກໍໄດ້ນີ້ ສະບາຍ. ສະບາຍ. ອັນນີ້ກໍເຮັດວຽກກັບເພິ່ນ ຍ່າງໄປ. ຍ່າງເນາະ ເຖິງຊິຮອດເນາະ. ຮອດບ້ານດອງກໍຍ່າງ. ອອກໄປຍ່າງ. ຍ່າງໄປໝົດມື້. ເອີ ຍ່າງໄປເບິດມື້ເລີຍ. ໄປຊື້ເຂົ້າ ໄດ້ແສນໜຶ່ງ ໄປຊື້ເຂົ້າ ໄດ້ຍ່າງ ທຸກ ງາມບໍ່ນີ້? ຄັນນີ້ງາມບໍ່? ງາມເອີຍ. ງາມເນາະ ໂດຍ ໂອ້ ຂຶ້ນໄປຄຶ່ງນີ້ຄືຊິລົ້ມເດ້ ໂດຍ. ໂອ້ ຕູ້ນີ້ເນາະ. ຂອງເຂົາ ໂອ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈັບ ບໍ່ໄດ້ບາຍດອກ ເສຍກໍເສຍເງິນຫຼາຍ. ລອງຈັບເບິ່ງຄັນເລັ່ງ ນີ້ໆ ໝູນເບິ່ງ. ນີ້. ຄັກບໍ່? ຄັກ ເອີ. ໂອ້ຍເນາະ ຂີ່ຊ້ອນໄປກັບເມຍເນາະ ໄປໄຮ່ເນາະ ໂດຍ ໄປເຮັດວຽກ ໂອ້. ໄປເຮັດວຽກ. ຖອນຫຍ້າຖອນມັນນີ້ ຫ້ວຍ ພໍຂາມາພໍບໍ່ເມື່ອຍເນາະ ອາເດຍເນາະ ໂດຍ ຫາກບໍ່ໄດ້ດອກ ເບິ່ງນີ້ ເອີ ຄັນຂີ່ນີ້ຢ້ານພາເມຍຍົກລໍ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ເອີ ໄດ້ຍົກລໍ້ອີກ ງານເຂົ້າອີກເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າໄປເວົ້າມາແລ້ວກໍຈ້ອງເບິ່ງຄັກແລ້ວ ບັດນີ້ຢາກໄດ້ແລ້ວບັດ ເອີ ດຽວນີ້ຢາກໄດ້ລົດແລ້ວບັດນີ້. ເອີ ໄດ້ແລ້ວ. ເອີ ຄັກແລ້ວບັດນີ້ ຢາກໄດ້ລົດນະ ເບິ່ງນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໜ້າອ່ອຍໃຫ້ລາວເບິ່ງເລີຍ. ຊອດແທ້ ມາຊອດຈັກລົດ. ເອີ. ເນາະ ເອີ ໄດ້ນີ້ກໍໄດ້ໝູ່ໄດ້ ຄັນ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວເນາະ. ຄັກເອີຍ ບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ ອົດອາຍ. ເອົາເນາະ ເບິ່ງລຸ້ນນຳເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະເນາະ ໂດຍ ເຮືອນຊານງາມໆ ເອົາ ໂອເຄເດີ ຊະເດີ ໂດຍ ຕາມນັ້ນແຫຼະ ດຽວເຮົາເຂົ້າມາຫາໃໝ່ເດີ ໂດຍ ເອີ ເດີ ເອົາ ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເບິ່ງອັນວຽກງານ ນາງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ດີແລ້ວຈະໃຫ້ເດັກນ້ອຍເພິ່ນອອກໄປຫຼິ້ນນະ ດຽວໄມ້ຫຍັງຕົກມາໃສ່ ມັນກໍຍາກອີກເນາະ ມັນຊິຝຸ່ນເນາະ ເອີ ໄປ ອັນໃດເດີ ອາເດຍເດີ. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄດ້ເດີນທາງໄປຕໍ່ອີກກ່ອນເນາະ ດຽວພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ ສຳລັບທາງຕິດຕາມອັບເດດ ບ້ານເຮືອນຊານຂອງທາງພໍ່ຕູ້ອາເດຍເນາະ ກໍຫຼັງຄານີ້ໜ້າຈະລໍທາງບ່າວລາວເພິ່ນເດີນທາງຂຶ້ນມາພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າໄມ້ພາຊິລາຕ້ອງລໍຕົງນີ້ກ່ອນ ຈັ່ງຊິຂຶ້ນຫຼັງຄາໄດ້ ມີແຕ່ວ່າຊ່າງເພິ່ນຊິດຳເນີນການ ຕິດຕັ້ງລູກຕິ່ງຂອບໆນີ້ໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍບັນດົງບັນໄດ ຫຼືວ່າຕິດປະຕູເນາະ ບານປະຕູນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ວຽກງານຕົວນີ້ໄປກ່ອນ ເອົາ ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ລ່ຳລາໄປອີກຄືເກົ່າຄືເດີມ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.